Na noqu italanoa nikua au se vakarautaka tiko mai na yabaki sa oti. A dua na ka au a lako curuma, oti ga au sa mani kaya sara tiko ni dua na siga meu na mai talanoataka i valenilotu. A talanoataka i valenilotu meu na tukuna tale ga vei ira na noqu itokani. A yabaki sa oti qai sega ni soli vei au na tavi meu talanoa vei ira na gone. A yabaki qo qai kacivaki ga talanoa vei ira na gone. Sa kacivaki sara ga mai na yacaqu. Au sa kila kina sa dodonu beka meu talanoataka na noqu italanoa vakarautaka tiko. Kemuni sara qito na mataka nikua? Sega, io. Ia, okay, dua ga na qito. O cei kila na vanua caka tiko kina na World Cup na yabaki qo? Tupeni. Ia, dua. Varanise. Naka, Tupeni. Okay. Na Varanise e caka tiko mai Bordeaux, e. Na yabaki 2019. Oi, vosa tiko, ko tiko e lista tale. Yabaki 2019. Au a raica tiko na noqu talevoni, au sa rai taba tiko vua na Facebook beka. Qai dua na turaga, o koya dau qito tale ga vua na timi ni Viti. Na yacana o Tevita Cavubati, o koya na nona itutu ko na locks. A qito na World Cup sa oti, o koya sega ni qito tiko na World Cup na yabaki qo, e. O koya qai postaka o koya dua na itaba, na imatai ni taba. Kemuni sa raica beka na imatai ni taba qori? Okay. O cei kila o koya taba tiko beka i vei qori? I vei? Paris, sa dina. Io, o koya taba tiko i Paris, e? Na gauna au raica kina na taba qo, au qai taleitaka, ya na 2019. Ko sa raica vaqo, na ka au qai taleitaka kina, baleta na ka ko qai vola tiko i ra. Na caption ko vola tu vaqo, "Don't let your dreams just be dreams, make it a reality." Ko qai vola tale, oi, oti ya, ko qai vola tale vaqo, "From the village to the city, anything is possible." Baleta o koya tekivu sara mai na koro. Koro tekivu mai kina nona qito raka, yaco sara me lai qito rakavi vakacakacaka i Varanise. E? Ni sa raica tiko. Okay, ko sa raica vola tu ya, o sa wilika vaqo. Au qai ka ga au qai taleitaka na otioti ni ka ko vola. Ko vola tiko, "Don't let your dreams be just dreams, but make it a reality. From the village to the city, anything is possible." Ko na "anything is possible" ya, e kauti au sara vua na tiki ni Volatabu dau vakayagataka vakalevu o ira na timi ni Viti. O cei kila na tiki ni Volatabu cava ya? Philippians 4:13. "I can do all things through Christ who strengthens me." E? Ko sa raica vaqo, au qai taleitaka sara. Oti ga, au sa download-taka sara, au maroroya tu noqu talevoni. Maroroya tu, au sa download-taka oti, au sa qai, sega. Au sa qai masu, Turaga, dua na siga au via taba na vanua sara ga taba tiko kina na turaga qo. Oti ya, io, download-taka ga, au biuta tu. Biuta noqu talevoni, ya 2019. 2020 keitou COVID, 2021 keitou COVID. Na yabaki sa oti, au sa gole cavutu, au masulaka beka ga vakadua. Yabaki sa oti, au kalougata niu digitaki meu gole dua na vuli a caka i Varanise. Au vakavinavinaka tale kina, era tiko e vica na lewe ni vavakoso era support-taki au kina na noqu lako qo. A turaga na Vakatawa, o ratou rau na veiwatini, Mr. and Mrs. Tawake. Au gadreva tale meu vakavinavinaka kina vei rau. Vei iratou saka, vosoti au. Oti ga au sa lako. Lako lai vuli macawa va i Varanise. I Paris tale ga, vosota. Lesu mai. Na veisiga Vakarauwai keimami dau gade. Gade e levu sara na veitaba au lai tabaka. Oti ga au lesu mai. Lesu mai au sa qai sarava lesu tale tiko na taba kece au taura. Oti ga au qai raica e dua na taba, na karua ni taba au taura, ko na vanua ga au a masulaka meu taba kina. Vosoti au, qo e dua na noqu itokani e tabaki tu, au sega ni kila cava. Na vanua ga au a masulaka meu taba kina, au lai taba tale mai kina. Keitou lako i kea, e tolu beka na waqavuka keitou vodo kina, e yawa na vanua ya, tolu beka na siga neitou lako. O yau au a cakacaka tu, io na lavo beka au rawata. Era ni koti obe ga i kei na koro vodo waqa fiber. E sini reta na vodo waqa vuka me yaco na vanua sara. A na ka tiko vei au se vei ira na noqu tubutubu. Ia oqo au sa lai taba sara mai kea. Au veivakadinadinataka ga na kaukauwa ni masu. Na Kalou e rogoca na noda masu. E na tiki ni Volatabu au kerea me datou wilika vata, e Filipai wase 4, tikina 6 ki na 7. Sega, Filipai wase 4, tikina 6. Filipai wase 4, tikina 6. Sa kune? Se bera. Oi, kidua tale. Set. Okay, Filipai wase 4, tikina 6, kerea me datou wilika vata, e? Rua, tolu. Ka kua sara ni lomaocaoca, ia na ka kece ga vakatakilai vua na Kalou na nomudou kerekere e na masu kei na daucikecike kei na vakavinavinaka. E na rarama ga ni tiki ni vulici kei na dauvilici nikua, au via vaqeti kemuni, au via vakananumi vei kemuni, dou kakua ni dou vakalomaocaocataki iko. Oqo vaka me iko vakasamataka tu ga, se lai tukuna wavoki tu vei ira na nomu friends, na nomu leqa. E na ka kece iko lako curuma, na ka kece iko vinakata, mo masulaka vua na Kalou. Baleta e sega ni dua na ka dredre vua na Kalou. E sega na nomu vava, masulaka. Turaga, au vinakata me dua noqu vava. Turaga, au gole cava na kequ lunch mai vale, kerea mo ni qai vakarautaka dua na kequ lunch. E na vuli cava iko via cakava, masulaka. Na cakacaka cava iko digitaka, masulaka. Ko ni raica na ka tiko vei iko, masulaka vua na Kalou. Baleta with God anything is possible.